Hi friends, good morning, most welcome to my new vlog and ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜୁହାର। ତ ଚାଲୁନ୍, ଭିଡିଓଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା। ତ ମୁଇଁ ଗାଧେଇ ଗୁଧା ସାରଲି ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ବ୍ରେକଫାଷ୍ଟ କରୁଛେଁ। ତ ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ବାରିଆଡ଼େ ଆଉ ଇଟା ଟମାଟର ଗଛ୍ ମାନେ ସବୁ ଜଗା ହେଇଥିଲା, ଯେନ୍ଟା କି ମାଝି ଆଜ୍ଞା ସବୁ ଟମାଟର ଗଛ୍ ମାନଙ୍କୁ ମାଟ୍ ଟିକେ ଟିକେ ଦେଇ ଦେଇଥିଲେ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ କାଣା ହେସି କି ସବୁ ଆମର୍ ରୁଗୁଡ଼ି ମାଟ୍ ମାନେ ଅଛେ ଆଉ ଭଲ୍ ମାଟ୍ ନାଇଁ ଥାଏ। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଇ ଜାଗାରେ ସବୁଟା ପାନି ଟିକେ ଟିକେ ଦେଇ ଦଉଥିଲେ, ଇଟା ସବୁ ଆଉ ସଫା କରି ଦଉଥିଲେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଏବେ ଘରକେ ଯିମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା କି କାଲି ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ ଆଲୁ ସିଝେଇ କରି ରଖି ଦେଇଥିଲି, ସେ ଆଲୁ ସିଝାକେ ଆଜି ମୁଇଁ ଟିକେ ମସଲା ଟିକେ ଦେଇକରି ମୁଇଁ ଯେନ୍ଟା କି ଆଲୁ ଟିକେ ଭାଜ୍ମି ବୋଲି ଭାବିଛେଁ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଗ୍ରାଇଣ୍ଡ କରି କରି ଯେନ୍ଟା କି ମସଲା ରଖି ଦେଇଥିଲି, ତ ଇ ମସଲାକେ ମୁଇଁ ଆଜି ବାହାର କରି କରି ଆଲୁ ଭାଜ୍ମି। ତ ଚାଲୁନ୍, ମୋର୍ ସାମଗ୍ରୀ ସବୁ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଯେନ୍ଟା କି ଆଲୁ ଅଛେ ଆଉ ଚାକୁ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଆଉ ଇ ଚାକୁରେ ସବୁବେଲେ ମୁଇଁ କାଟି ହେସି, ତଥାପି ଦେଖୁନ୍ କାଟ୍ସିନ। ତ ଦେଖମା, କାଟି କୁଟା ଦେମା ଏବେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଆଲୁଟା ମୁଇଁ କାଟିଦେଲିନ, ତ କେତେ ଭାଙ୍ଗି ଭୁଙ୍ଗା ଗଲା। କାଁ କରିକି ଫ୍ରିଜରେ ରଖି ଦେଇଥିଲି କାଲି ରାତିରୁ ଯେନ୍ଟା ସିଝା ହେଇଥିଲା, ତ ସେଟା ଥଣ୍ଡା ଥିଲା ବୋଲେ ଟିକେ ବାସି ଟାଇପ୍ର ମତେ ଲାଗ୍ସି ଫ୍ରିଜରେ ଯେତେ ଥର ଜିନିଷ୍ ମାନେ ରଖ୍ଲେ ବି। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ତାୱା ବସେଇ ଦେଇ ସାରଲିନ ଆଉ ତେଲ୍ ଦଉଛେଁ। ତ ଆଜି ମୁଇଁ ବହୁତ୍ ମିସ୍ କରୁଛେଁ ମୋର୍ ମା'କେ। କାଁ କରିକି ମୋର୍ ମା' କେତେ ସୁନ୍ଦର୍ ଭାଜ୍ସି, ତାମାନେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି ପଖାଲରେ, ବହୁତ୍ ଟେଷ୍ଟ। ଆଉ ମୁଇଁ କେବେ ଯିମି ଯେ ମୁଇଁ ଭାବୁଛେଁ, ମୁଇଁ ବହୁତ୍ ମିସ୍ କରୁଛେଁ ଆମର୍ ଗାଁର ପଖାଲ୍ ଭାତ୍। ତ ମସ୍ତ ହେସି ଖରା ଦିନ୍ ନା, ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି ଭାଜି ଶାଗ୍ ଆଉ ପଖାଲ୍, ବହୁତ୍ ଟେଷ୍ଟ ଏ। ତ ଯେକୌଣସି ଜିନିଷ୍ ବି ତାମାନେ ପଖାଲ୍ ସାଙ୍ଗେ ଖାଏବ ନା, ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି ଚୁଲ୍ହା ରନ୍ଧା। ଆଉ ଇଟା ଦେଖ, ମୁଇଁ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡ ତାର୍ ମାନେ ଖାଲି ପେଷ୍ଟ, ତାମାନେ ଖାଲି ପିଆଜ୍, ଲସୁନ୍ ଆଉ ଅଦା ଆଉ ଜିରା ଟିକେ ବାଟିଥିଲି। ତ ହଲ୍ଦି ଆଉ ମିର୍ଚା ଏବେ ବିଲକୁଲ୍ ବି ନାଇଁ ଦେବାର୍ ନ, ତ ଏଟା ମିଶେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ରାନ୍ଧଲେ ତାମାନେ ଅଲଗା ହିଁ ଦେସି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଗ୍ରାଇଣ୍ଡ ତାମାନେ ମସଲାରେ ସବୁଟା ମିକ୍ସ କରିଦେମି। ଆଉ ମିକ୍ସ କରି ସାରଲା ପରେ ଆଲୁରେ ସାନି କରି ତାପରେ ଆଲୁକେ ମୁଇଁ ଭାଜ୍ମି। ତ ଚାଲୁନ୍, କେନ୍ତା ହେବା ମୋର୍ ହାତର୍ ଜିନିଷ୍ ଦେଖମା ଟିକେ। ମୁଇଁ କେବେ ତ ଟ୍ରାଏଲ୍ ନାଇଁ କରବା, ଆଜି ପହେଲା ଇଟା ମୁଇଁ ଆଲୁ ଏନ୍ତା ଭାଜୁଛେଁ ମୋର୍ ମା'କେ ମିସ୍ କରି କରି। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା କେନ୍ତା କର୍ମି ଦେଖମା। ତ କାଣା ହେସି କି ମୋର୍ ମା' ନିକେ ଯାଣା ବି ତାମାନେ ଛି ଦେବା ବେଲେ ନିକେ, ତ ଛିବା କାଣା ନିକେ, ପୁରା ଯେକୌଣସି ଜିନିଷ୍ ବି ରାନ୍ଧବା ନା, ବହୁତ୍ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗ୍ସି, ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ତ ଆମେ ସମସ୍ତେ ମିସ୍ କରସୁଁ ମୋର୍ ମା' ରାନ୍ଧବାଟାକେ, ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇଆଡ଼େ ଯେନ୍ଟା କି ମୁଇଁ ଇଟା ଏନ୍ତା ସାନି ସୁନା କରିନା ଦଉଛେଁ। ତଥାପି ନା ମୋର୍ ମନ୍ ବୁଝବାର୍ ନି, ମୁଇଁ ଖାଲି ଏନ୍ତା ରାନ୍ଧୁଛେଁ ବୋଲେ ମୋର୍ ରନ୍ଧାରେ ତାମାନେ ବିଲକୁଲ୍ ବି ମନ୍ ନାଇଁନ। ଖାଲି ଜଷ୍ଟ ଏନ୍ତା ଖାଲି ବନଉଛେଁ, କେନ୍ତା ହେବା କାଣା ବୋଲିକି ତଥାପି ଭାବି ଭାବି କରି ବନଉଛେଁ। ତ ଇ ଭିତରେ କାଣା ହେଇଛେ କି ମୁଇଁ ସବୁ କରି କୁରା ସାରଲି। ଆଉ ଗୁଟେ ଦାଦା ଆସଲେ ଆମର୍ ଇ ପାଖର୍ ଗାଁର ଏକା। ତ ସେମାନେ ଖରାରେ ତାମାନେ ଏନ୍ତା ବୁଲବାର୍ ଲାଗି ଗୁଟେ କାମରେ ଆସିଥିଲେ ନ। ତ ମୁଇଁ ଭାବଲି ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି ବି କିଛି ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଟିକେ କରିଦେମି। ତ ମୁଇଁ ଦେଖ, ଆଜି ଭାବୁଛେଁ କିଛି ଆଜି ନନଭେଜ୍ ବିଲକୁଲ୍ ନାଇଁ ବୋଲି ଭାବୁଥିଲି। ତ ଲଗାତାର୍ ଆମର୍ ହେଇଯାଉଛେ ଖାନା ପିନା। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଭାବୁଥିଲି ଆଜି ବିଲକୁଲ୍ ନାଇଁ କରେଁ ବୋଲି ଭାବୁଥିଲି। ଫେର୍ ଯଦି କୁନୁଆ ପଡ଼ିଯିବେ ବୋଲେ କେତେ ତମର୍ ବ୍ରତ ଆର୍ କରିପାରବ? ପୁରା ନିକେ କରବାକେ ବାଧ୍ୟ। ତ ମୁଇଁ ଏବେ କହେଲି, ତ ଯାଇକରି ଟିକେ ମାଛ ଟିକେ ଆଣଲି। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମାଛ ମୁଛା ମୁଇଁ ଧୁଇ ସାରଲିନ, ଆଉ ବହୁତ୍ ଲେଟ୍ ହେଇଯାଇଥିଲାନ, ପୁରା 11ଟା ବାଜି ଯାଇଥିଲାନ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ନେଇକେ ମୁଇଁ ପୁରା ଧୁଇ ଧୁଆ କରି ଇଟା ତେଲ୍ଟା ଦେଖ ଗରମ୍ କରିଦେଇଛେଁ। ତ ମାଛ୍ ଛାନିଦେମି। ତ କାଁ କରିକି ଆଗରୁ ଭାତ୍ ଆଉ ଦାଏଲ୍ ହେଇଯାଇଥିଲାନ। ତ ଆମର୍ ଦୁଇ ଜଣ୍ ଖାଲି ଆମେ ଅଛୁଁ, ମାଝି ଆଜ୍ଞା ଆଉ ମୁଇଁ। ତ ରନ୍ଧାବଢ଼ା ଦୁଇ ଜଣ୍ ଲାଗି ଟିକେ କମ୍ ଏକା ରନ୍ଧାବଢ଼ା କରସିଁ। ତ କାଣା ହେସି କି ରାତିରେ ବି ମୁଇଁ ଫୁରସତ୍ ହେଇଯିମି ଭାବିକରି ମୁଇଁ ଭାତ୍ ରାନ୍ଧି ଦେଇଥିଲି ଆଜିକା। ତ ଠିକ୍ କୁନୁଆ ବି ଆସିଗଲେ ବୋଲେ ମୋର୍ ଭାତ୍ ଦାଏଲ୍, ଯେନ୍ ଭାତ୍ ଆଉ ଡାଲମା କରିଥିଲି, ହେଇଗଲା। ଆଉ ଆଲୁ ବି ଟିକେ ଭାଜି ଦେଇଥିଲି। ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଫେର୍ ମସଲା ଟିକେ ଫେର୍ ବାଟି ବୁଟା ଥିଲି ବେଲେ ଫେର୍ ମାଛ୍ ଆନି ପକାଲେ, ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଖାଲି ମାଛ୍ ଗୁଟେ ଖାଲି ତୁନ୍ଟେ ରାନ୍ଧିଦେଲି। ଆଉ ପୁରା ନିକେ ମତେ ପୁରା 12ଟା ହେଇଗଲା। ଆଉ ଖାନା ପିନା ବି ମୁଇଁ ଭାବୁଥିଲି ଲେଟ୍ ହେଇଗଲାନ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଚାଲିଛେ। ତ ମୁଇଁ ନାଇଁ କରବାର୍, କାଁ କରି ମୁଇଁ ଫେସ୍ ଦେଖାବାର୍ ନି ଆପଣମାନକେ, ଇଟା ସବୁ ମାଝି ଆଜ୍ଞା କରିଦଉଛନ୍। ଆଉ ସବୁବେଲେ ଯିଏ ବି କୁନୁଆ ଆସ୍ଲେ ନା, କି ଯାଣା ବି ହେଲେ ନିକେ, ତ କୁନୁଆ ତ ଆର୍ ଦୂରର୍ କଥା, ଯେକୌଣସି ଟେଷ୍ଟ ଜିନିଷ୍ ହେଲେ ନା, ମୁଇଁ ମୋର୍ ହାତେ ରାନ୍ଧେନି, ସବୁ ରନ୍ଧେଇ କରାସି। ତ ଆପଣମାନେ ଖରାପ୍ ନାଇଁ ଭାବ୍ବେ, ମତେ ନିକେ ବିଲକୁଲ୍ ବି ନି ଆସେ। ମୁଇଁ ମୋର୍ ବୁରାଇ ମୁଇଁ କରିଦଉଛେଁ ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ପାଖ୍ରେ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ରାନ୍ଧି ରୁନ୍ଧା ଦଉଛନ୍। ତ ଏବେ ଦେଖାମି ମାଝି ଆଜ୍ଞାକେ, ଦେଖୁନ୍। ତ ମୁଇଁ ହସୁଥିଲି, ତ କାଁ ଇତନେ କେ ଲୁଗାମି, ଟିକେ ପ୍ରୁଫ୍ ଟିକେ ଦେଖାମା କହେନି। ତ ଇଏ ଗାଧି ଗୁଧା କରି ଆଏଲେ। ଦେଖୁନ୍, ଖୁଲା ଦେହରେ ଅଛନ୍। ଏବେ ଜଷ୍ଟ ଗାଧି କରି ଆସିଲେ କହୁଛନ୍। ତ ଏଇଠି ଏବେ ଦେଖ, ମୁଇଁ ଇଟା କାଜୁ ଟିକେ ଖାଉଛେଁ ମୁଇଁ, ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ସବୁବେଲେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହାତ୍ ନା କଟି ଯାଇଥିଲା, ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍ ତା। ଆଉ ସକାଲୁ କାଜୁ ଖାଇବେ, ଦେହର୍ ଲାଗି ବହୁତ୍ ଭଲ୍। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ତୁନ୍ ହେଇ ସାରିଲାନ, ତ ମାଛ ତରକାରୀ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ହେଇ ସାରିଲା ପରେ ମୁଇଁ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଖାଇବାକେ ଦେମି। ତ ତ ଗରମ ଗରମ କି ପହେଲା ଖରା ଦିନେ, ତ ରାନ୍ଧି ରାନ୍ଧି ଟିକେ ଥଣ୍ଡା ହଉ ଆଉ ସମସ୍ତେ ନିକେ ମୁଇଁ ଦେଇଦେମି ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। ତ ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ମୋର୍ ଆରମ୍ଭ ହେଇଗଲାନ ଖାନା ପିନା। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଦାଦା ଘରକେ ଖାନା ପିନା ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ତ ଖାଉଛନ୍। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମାଝି ଆଜ୍ଞା ତାକର୍ କ୍ରିକେଟ୍ ନାଇଁ ଦେଖଲେ କିଛି ଜିନିଷ୍ ନାଇଁ। ତ ଖାନା ପିନା ତାକର୍ କ୍ରିକେଟ୍ ବୋଲେ ଇଟା ଏନି ଟାଇମ୍ ଚାଲିଛେନ କ୍ରିକେଟ୍। ତ କାଣା କହେମା ଆଉ, ଚାଲୁନ୍। ଆଉ ଇ ଦାଦା ଘରେ ନିକେ ଯେବେ ଆସିଲେ ବି ନାଇଁ ରହନ୍। ବାକି ମୁଇଁ ଇଟା ଜବରଦସ୍ତି ମୁଇଁ ଏଥର ତାର୍ ମାନେ କହେଲି, ଆଉ ରହିଯ ଦାଦା, ଖରା ହଉଛେ, ଖାଇକରି ଯିବ କହେନି ବୋଲେ ହଁ କହେଲେ। ଆଉ ଟିକିଏ ବି ନାଇଁ ଅଟକିନ ଖାନା ପିନା କଲେ, ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ରେଷ୍ଟ କରବାର୍ ଲାଗି କହେଲି। ବସଲେ ଟିକେ ବୋଲି ଆଉ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଫେର୍ ପଲାଲେନ ଖରାନେ। ତ କଥା ରଖବାଟା ହିଁ ବଡ଼ କଥା ଏ। ଦାଦା ଘରକେ ମୁଇଁ କହେଲି, ଖାଇକରି ଯିବ, ତ ସେ ରହିଲେ, ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗ୍ସି। ତ ଆଜି ମୁଇଁ ଭାବୁଛେଁ, ଆଜି ମୁଇଁ ପଖାଲ୍ ଖାଏମି, ଆଉ ମୁଇଁ ପଖାଲ୍ ବନେଇ ଏକା ଥିନି। ତ ମୁଇଁ କେନ୍ତା କରସି ଜାନିଛନ୍? ପଖାଲ୍କେ ରାତିରେ ଥିର୍ ମିଶେଇକି ରଖିଦେଇଥିସି, ଆଉ ସେ ଥିର୍ରେ କାଣା କରସି କି ଥଣ୍ଡା ନାଇଁ ହେଇଥାଏ ବାହାରେ, ଫ୍ରିଜ୍ ଭିତରେ ଭରି ଦେଇଥିସି ପୁରା, ତ ବହୁତେ ଥଣ୍ଡା ଲାଗୁଥିବା। ତ କିଛି ଗୁଟେ ଗରମ ଗରମ ଭାଜି କରି ନା ଜାଣା ବି ଭାଜି ଭୁଜା କରି ସେଟା ଖାଏସି। ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଆଲୁ, ପିଆଜ, ଦେଖିପାରୁଥିବେ ମିର୍ଚା। ତ ମୁଇଁ ଇଟା ପଖାଲ୍କେ ତାପରେ ଫ୍ରିଜ୍ରୁ ବାହାର କରିନି ଆଉ ଖାଏନି। ତ ଦାଦା ମତେ କହୁଥିଲେ, ତ ଭାତ୍ ଅଛେ କି ନାଇଁ ଯେ ତୁଇ ଇଟା ଖାଉଛୁ କହେଲେ ବୋଲେ ମୁଇଁ ଦେଖେଇଦେନି, ଦେଖ ଦାଦା, ଭାତ୍ ଅଛେ। ହେଲେ ମୁଇଁ ଆଜି ମୁଇଁ ପଖାଲ୍ ଖାଏମି ବୋଲି ଭାବିଛେଁ। ଆଉ କିଛି ବି ଆଜି ବହୁତ୍ ଦିନ୍ ହେଇଗଲାନ, ମାଛ ମାଂସ ସବୁବେଲେ ଆମର୍ ଚାଲିଛେ, ତ ମୁଇଁ ହେଥିର୍ଲାଗି କିଛି ନାଇଁ ଖାଏନ ଆଜି। ଆଉ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗ୍ବାନ, ତ ମୁଇଁ ସାଧା କିଛି ଖାଏମି ବୋଲି ଭାବୁଛେଁ, ଭାବ୍ଲି ବେଲେ ତ ଦାଦା ହଁ ଠିକ୍ ଅଛେ, ନାଇଁ ଥରେ ଥରେ ପଖାଲ୍ ଖାଏବାର୍ କଥା ଯେ କହେଲି। ତ ଆମର୍ ଡେଲି ବି ପଖାଲ୍ ନାଇଁ ହୁଏ, ସବୁବେଲେ ଦୁଇ ବେଲି ଭାତ୍ ହେସି। ତ ଇଟା ନିକେ ଖରା ଦିନ୍ ଆଇଲାନ, ତ ମୁଇଁ ଆଜି ପଖାଲ୍ ଖାଏମା ବାକା କହୁଥିଲି। ଆଉ କୁନୁଆ ପଡ଼ିଗଲେ, ଦାଦା ପଲେଇ ଆସିଲେ ବେଲେ ଆମେ ଇଟା ନିକେ ମୁଇଁ, ସେ ଦୁଇ ଜଣ ଖାଇଲେ ଭାତ୍, ଆଉ ମୁଇଁ ଖାଇଲି ପଖାଲ୍। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା 2:30 ହେଇଥିଲା, ଯେନ୍ଟା କି ଇଟା ମାଝି ଆଜ୍ଞା ନିକେ ଗଲେ ଆଉ ଥମ୍ସଅପ୍ ଗୁଟେ ଆନଲେ। ତ ଇଟା ଦୁଇ ଜଣ ଜଲଜିରା ମିଶେଇକରି ପିଉଥିଲେ, ତ ପକେଇଦେଲେ ତଲେ ଯେ ମତେ ବହୁତ୍ ରାଗ ଲାଗଲା। ଇଆଡ଼େ ନିକେ ଟାଇଲ୍ ଲାଗୁଛେ ଦେଖ, ପୁରା ତାମାନେ ଖାନା ପିନା ହେଇକରି ବାସନ୍ କୁସନ୍ ମାଜଲି, ଆଉ ଟିକେ ରେଷ୍ଟ କରସିଁ ବୋଲୁଛନ୍, ଆନଲେ ଜଲଜିରା ପକେଇକରି ସେ ପୁରା ପୁରି ଖରାପ୍ କରିଦେଲେ। ଫେର୍ ପଡ଼ିଗଲା ଚାରିଆଡ଼େ, ଫେର୍ ପୁଛା ପୁଛି, ଫେର୍ ଟେନସନ୍ ଲାଗୁଥାଏ ପୁରା। ଯେନ୍ଟା କି କାମ୍ ଉପରେ କାମ୍ ଏକା କାମ୍ ବଢ଼ଉଥିସନ୍ ହେଲା, ସେ ଛୁଆ ନାଇଁ ଥିଲେ ବି ଏ କାମ୍ ବଢ଼ଉଥିବେ। ତ ଛାଡ଼ୁନ୍, ଆଉ ଇଟା ଟିକେ ପିଆ ପିଇ କରିସାରିଲା ପରେ ମୁଇଁ କହେନି, ତମେ ଚାଲ, ମୁଇଁ ଶୁଇବାର୍ ଅଛି। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ତଲେ ବିଛେଇଛେଁ, ଆଉ କାଁ କରିକି ପୁରା ତାମାନେ ଉପର୍ ଯେନ୍ଟା ତାମାନେ ଏଡ଼ବେଷ୍ଟର ଯେନ୍ଟା ନେଇକେ ଟିକେ ତଲ୍ ଅଛି ଆମର୍ ଘରଟା, ଟିକେ ଗରମ୍ ବହୁତ୍ ଲାଗ୍ସି। ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ତଲେ ଉଛିକରି ଶୁଇବ ବୋଲେ ମସ୍ତ ଲାଗ୍ସି। ତ ତଲେ ହେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ବାର୍ଲି ଆଉ ମସ୍ତ ତଲେ ଶୁଇଛେଁ, ଇଟା ବଢ଼ିଆଁ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ପକେଇ ପୁକା ଦେଇ ସାରିଲେନ ଘରେ, ପୁରା ଇଟା ଗୁଟେ ଟେନସନ୍, ମୁଇଁ ପୁରା ରାଗ୍ ହେଇଯାଉଥାଏଁ ସେମାନଙ୍କୁ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଥମ୍ସଅପ୍ ଦୁଇ ଜଣ ପିଇଲୁ, ତ ମସ୍ତ ଲାଗଲା ଜଲଜିରାର। ଜଲଜିରା କହୁଛେଁ, ଜଲଜିରା ପକେଇ କରି ପିଇଲୁ ହେଲା ଥମ୍ସଅପ୍ରେ। ତ ଯେନ୍ଟା କି ଗାଁକେ ଯିବାର୍ ଲାଗି ଡିସାଇଡ଼୍ କରୁଥିଲୁ, ତ ଗାଁକେ ବି ଟିକେ ଭିତରେ ଯିବାର ଅଛି, ଯେନ୍ଟା ଯାତ୍ରା କରବେ ଆମର୍ ଘରେ, ତୁମର୍ ମା ଘରେ, ତ ଫେର୍ ଯିବାର ଅଛି। ତ ମୁଇଁ କଥା ହେଇ ସାରିଲା ପରେ ମୁଇଁ ଟିକେ ରେଷ୍ଟ କଲି, ଶୁଇ ପଡ଼ଲି। ଖରା ଦିନ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଟିକେ ଶୁଇଲେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଟାଇମ୍ ଦେଖ, 5:42 ହେଇଥିଲାନ। ତ ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଯେନ୍ଟା କି ଟାଇମ୍ 5:42 ହେଇସାରିଲାନ, ଆଉ ମୁଇଁ ଶୋଇଥିଲି, ଶୋଇକରି ଉଠିଲି। ଆଉ ଯେନ୍ଟା କି ଏବେ ମୁଇଁ ଟିକେ ଚା ଟିକେ ବନେଇଛେଁ, ଚା ମୁଇଁ ପିଉଛେଁ, ତ ଆପଣଙ୍କ ସାଥେ ସେୟାର କର୍ମା। ଚାଲୁନ୍, ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଚା ଟିକେ ମୁଇଁ ପିଉଛେଁ। ଖାଲି ଚେଞ୍ଜ ହେଇଛେ, ମାନେ କପ୍ ଏ, କପ୍ ଜାଗାରେ ଗ୍ଲାସ୍। ତ କାଁଚର ଗ୍ଲାସ୍ ଏ, ତ ମୁଇଁ କାଁଚର ଗ୍ଲାସ୍ ବାହାର୍ ନାଇଁ କରେ, ତ ଧୁଇଲା ବେଲେ ପୁରା ବହୁତେ ମୋର୍ ହାତ ଭାଙ୍ଗି ଯାଏସି। ତ କାଣା ଗୁଟେ ଖାଉଥିବ କି ପିଉଥିବ କି ମୁଇଁ କିଛି ଥଣ୍ଡା ଫଣ୍ଡା ବି କିଛି ତାମାନେ କାଁଚ ଗ୍ଲାସ୍ ୟୁଜ୍ ନାଇଁ କରେ। କାଁଚର ବୋତଲରେ, ବୋତଲ ତାମାନେ ସେ ଯେନ୍ ତାମାନେ ମସଲା ଫସଲା ରଖଲେ ବି ସେଟା ବି ମୋର୍ ହାତ ଭାଙ୍ଗି ଯାଏସି। ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ସବୁ ମୁଇଁ ପ୍ଲାଷ୍ଟିକ୍ ୟୁଜ୍ କରସି, ନାହେଲେ ରଙ୍ଗର ନା ଷ୍ଟିଲ୍ର ଏନ୍ତା। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଜଷ୍ଟ ଖାଲି ଥିଲା ବେଲେ ମୁଇଁ ଟିକେ ବାହାର୍ କଲି। ତ ମାଝି ଆଜ୍ଞା ବି ଆସିଲେ, ମତେ କମେଡ଼ି କରୁଥିଲେ, କାଣା ପିଉଛ କହୁଥିଲେ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଟାଇମ୍ ଯେନ୍ଟା କି 7ଟା ନା 7:02 ହେଇଥିଲାନ। ଆଉ ଇଟା ଟିକେ ଆନଲି ଖାନା ପିନା କରବାର୍ ଲାଗି ମଞ୍ଚୁରିଆନ୍ ଟିକେ, ତ ଦୁଇ ଜଣ ଖାଏଲୁ ଇଟା। ତ ଆଜି ରନ୍ଧାବଢ଼ା ମୁଇଁ କିଛି ନାଇଁ କରବା, ତ ସକାଲୁ ଯେତେ ରାନ୍ଧିଥିଲି ସବୁ ରହିଯାଇଛେ, ଖାଲି ଭାତ୍ ଟିକେ ଜଷ୍ଟ କଲି, ଆଉ ସବୁ ତୁନ୍ ତରକାରୀ ରହିଯାଇଛେ ବୋଲେ ହେଥିର୍ଲାଗି ରନ୍ଧାବଢ଼ା ନାଇଁ କରି। ଆଉ ଏ ତ ନାଇଟ୍ ଡ୍ୟୁଟି ତାଙ୍କର୍ ସବୁବେଲେ, ତ 9:15ରେ ଏ ପଲାବେ। ତ ଖାନା ପିନା ଇଟା ଟିକେ ଜଷ୍ଟ ଖାଇ ଦେଇଛୁଁ ହାଲକା, ଆଉ ତାମାନେ ଭାତ୍ ଭୁତା ଖାଇକରି ବାହାରି ପଡ଼ବେ। ତ ଆମର୍ କେବେ କାଣା ହେଲା ନାଇଁ ହେଲା, କେବେ ବି ନାଇଁ ଆମର୍ ଭିତରେ ଏନ୍ତା କିଛି ବାହାରେ ନାଇଁ। ତ କମ୍ପ୍ରମାଇଜ୍ କରି ଚଲି ଯାଏସୁଁ, ତ ଜାଣା ହେଲେ ବି ଖାଇ ପିଇ କରି ଆମେ ପୁରା ମସ୍ତ ରହେସୁଁ, ହେନ୍ତା ବି ନାଇଁ ସେ, କେବେ କଥା ନାଇଁ ବାହାରେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ଇଟା ତାମାନେ ଆମର୍ ଖାନା ପିନା ବି ତାମାନେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ସରଲା, ତ ସେ 9:15ରେ ବାହାରି ପଡ଼ଲେ। ଆଉ କାଣା ହେସି କି ମୁଇଁ ସେ ପଲାଲା ପରେ ତାପରେ ଖାନା ପିନା ସବୁ କାମ୍ ସରାସି, ଆଉ ଆମର୍ ଯେନ୍ ବାହାରେ ଗୁଟେ ତାମାନେ ଜାଗା ଅଛି, ତ ସେନ ମୁଇଁ କିନ୍ଦ୍ରା କୁନ୍ଦ୍ରି ଟିକେ ହେସି। ତ କେନ୍କେ ବେଲେ ମାଝି ଆଜ୍ଞା ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ପାଏବାର୍ ବେଲେ ମୁଇଁ ବୁଲି ବୁଲା ନାଇଁ ଯିବା। ତ ମୁଇଁ ବାହାରେ ବୁଲାବୁଲି ଟିକେ କରସି, ତ ମତେ ତାମାନେ ମୋର୍ ଦେହ ବି ଟିକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗ୍ବା। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ମତେ ବାହାରେ ବି ଟିକେ ପୁରା ରାଉଣ୍ଡ ରାଉଣ୍ଡ କରି କିନ୍ଦ୍ରିବାକେ ପଡ଼୍ସି, ତାମାନେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ସେଟା ବୁଲାବୁଲି ଟିକେ କଲେ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଖାନା ପିନା କରି କରି ମାଝି ଆଜ୍ଞା ବାହାରି ପଡ଼ଲେନ। ଆଉ ତାଙ୍କର୍ ପୁରା 9:15ଟା ହେଇଯାଇଥିଲାନ, ତ ଦୁଇ ଲୋକ୍ ଏକା ସାଙ୍ଗେ ଖାଇ ଖୁଆ ଦେନୁ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବାଏ ବାଏ କରୁଛନ୍ ମାଝି ଆଜ୍ଞା, ଆଉ ଗୁଡ୍ ନାଇଟ୍ ବି କହୁଥିଲେ। ଆଉ ଚାଲୁନ୍, ଭିଡ଼ିଓଟା ଏନେ ଏଣ୍ଡ କରମାନୁ। ଆଜି ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗଲା? ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ please like, share, comment, subscribe ଗୁଟେ କରିଦେବେ। ଆଉ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ଯଦି ନୂଆ ଅଛନ୍, ତାହେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଗୁଟେ କରିଦେବେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିଥିବାରୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। Thank you so much. Bye bye, good night.